Devlesa, t'aven baxtale sa le servitori, le Chicharito, a le Bris, eta e vi l'aver sa. Amen. Palo Angelo, ko direktor, ti sul Ažukerasas tu, Mezo, ažukerasas tu. Salama bari buči de Afrika Sud. Čuda sas ke nas o pral o Mezo. Ouais, mais malgré que je suis appelé ti pelavi, mais là, Bon Dieu li partager Christos ki la. Allez, kadi ki but Afrique. Ah Joko, ce que t'en penses, Joko ? Amen, amen. Gloire à Dieu. Amen. Sa, te barol o Del, so barona. Sfincol tume o Del, o live gata astardol lo po Facebook. Amen. Amaro pral o Paulus te putrel. Ah, o Paulus. No amen, te sfincol tume o Del ai pača le Devleski t'avel pe savorende. O Del te sfincol sa le pralen kon godi si akana kate pe kado programo Zoom, kai avilen kai virtual škola Bris. Ai vi kon godi da akana andre, ai vi diken ando recording pe Facebook, o Del te sfincol tumen. Manglemas, please, te hulaven mai angle, t'akaren manušen andre, special kado divano žal ages, akaren servitora, akaren manuš kai si liderura, special akaren pastorura. Ages mai data kamas te startis e škola, ke de but kurke aba svako weekend žal trin ges, paraštune, savatone, tai vi kurke ka 9 časura, 9 časura dopaš, po Facebook, po live. Hai kamas te penas čačes savorenge willkommen. Hai te sfincol tume o Del kai len tumenge vrama akana t'aven ai te diken, hai te ašunen kai vorba žuvindi le Devleski. Ages si te naken mai but pral, ages si te naken amaro pastor Laci anda Germany, vo si te anel ages ek part, hai amaro pral o pastor Joko anda Francuzo si te anel ek part. Hai manglemas čačes te les tuke vrama kado časo, 2. Amen, amen. Te nakes ande kado programo, ke me pačav ke le Devles si les tuke vorba, kai kamel te vazdel tut ande čo ministeri. Kamav te penav feri dui-trin vorbe pa e viziona la školaki, kai si amaro gindo, kai kada škola, kai bušol Bibliko Romani International Škola Bris. Kada škola si special todino servitoronge, manuš kai si, jus penav, servitora, kai si le ministerura, kai žutil le te vazden pe mai zurales ande pesko ministeri, ai vi manuš kai si inke anda gor, kai startin te servin e Devles. Kada škola si tuke, prala, tu kai san terno servitoro, kai kames, more, kai si čo ilo, kai pabol čo ilo te servis, te žutil tut, muro kuč pral, te vazdel tu ande čo ministeri. Numa kamav te penav tumenge cera mai but pa e viziona la školaki, ai si mai ek verzo kai da ma o Del ages te hulavav tusa, special pa leadership, muro kuč pral, pa Leiterschaft, pal manuš kai si le proiekto, vai si le buči, kangeri, manušen, grupo ternengo, kai kamen te piraven manušen ando rudimo, ando lovudimo, ande gila. Kamav te penav tumenge ke special vorta kado programo avilan pe ga širik, kado programo kai si po Zoom, kai avel tumenge kata Bibliko Romani International Škola Bris, si ek programo kai vazdel tut ande čo ministry, te šai biris mai efektiv. Na ke či servis mai vorta, numa mai efektiv. Ai me penav tuke vareso, ke le Devles si les inke mai but, sar tu inke akana vorta kai servis. Kamav te penav ke šai servis mišto le Devles, numa kamav te penav tuke, le Devles si les mai but inke, te šai mai efektiv te puterdol čo ministeri. Amen. Hai da ma o Del jek ferzo kai kamav te hulavav tusa ando Purano Testamento, ando Psalmo 78, o ferzo 72. Kathe phenel ek istoria pa o amperato David, o King David, Psalmo 78, ferzo 72. Hai ašun mišto, moro kuč phral, hai ramo tuke kado ferzo, ke čačes importanto ferzo si, ke zurarel čo trajo ando leadership, ando Leiterschaft. Hai dikh so phenel kathe. Thoda les o Del te phiravel, te lidil, te lel sama, sar katar bakrora, le Davidos, le narodos, o Israel. Hai dikh so phenel katka ando ferzo, ando 72. Phirada le mit ek ilo kai sas treu, fidel, faithful. Amen. Hai phenel ke mai sar phiravelas. Hai lidinas le zurale vastesa, godjavere vastesa. Hai ages kamav te phenav tuke, moro kuč phral, e viziona katar e škola Bris. E škola Bris si pe godo, moro kuč phral, tu te biris te servis mai efektiv, hai te keres buči, hai te phiraves o narodo le Devlesko. Ultimo data kana mai phendem o intro, phendem tumenge ke o Del či thoda vareso ande amare vas te phiravas, o Del thoda jek anda mai kuč ande amare vas hai godo si e khangeri le Isusoski. Kai pučinda la mit pesko rat. Hai dikh so kamav te phenav tuke ages. E škola Bris nai ferdi pe godo, moro kuč phral, te sičarel tu, te vazdel tut ande doktrina, te žanes e vorba Devleski, numa kamel o Del o žuvindo, eta dikh akana. Sode servitora sam andre, me gindi ma opral e 40, 50 servitora ferdi po Zoom, na? Ando Zoom sam akana vorta 54, hai po Facebook si 76 žene, ke dikhen ame. Gloria žal le Devleske. No dikh, kamav te phenav tuke, o Del rakhla jek drom, rakhla jek channel, te šai maladjon servitora Devleske, servitora kai servin ande misiona e romani, phenav, e globale misiona, hai e škola Bris si pe godo, moro kuč phral, žanes so, te ašarel e kultura, e kultura bušol kai maladjon servitora, ministeruri ande ek than, kai zuraivon, hai na ferdi kai zuraivon ande vorba, vi kai ek avrestar zuraivol, phenas, vi ando karakteri. Ke phenav tuke vareso, dikh, katka nakhlan trin-štar kurke, hai phenav tuke, sar kai phenen vi amare Rom, le phure, hai vi e vorba Devleski phenel: kasa phires, vi gadja sičos. Hai phenav tuke so sičos, sičos ek avrestar te barol čo karakteri. Hai katka del duma e vorba Devleski pa o amperato David, hai phenel, phirada le narodos mit ek ilo čačo. Žanes so bušol e vorba treu, fidel, faithful? Ando Galata phenel ke si jek andai fruta le Sfintone Duhoski. No kamav te phenav tuke, te san treu, koda vorba žanes so si? Nai pa čo servimo, o Treue, fidel, faithful, kodo si ek parto pa čo karakteri. Hai ages kamav te phenav tuke, moro kuč phral, čo servitoro Devlesko, čo servimo trubul t-avel faithful, trubul t-avel treu. Na ferdi angla jakha le manušenge, numa vi kana san privat. Te phiraves le manušen. Tu šai phenesa: po sar phirava me manušen kana nai manca, akana ande gadja vrama phares si te phiraves ek lašo lidero. Me phenav tuke, nai musai manuš te phiraves le ande khangeri, manušen šai phiraves le, žanes sar? Vi ande čo ilo le rugimasa. Kana akhares manušen, žas ka le manuš, hai des lenca duma, les tu hai thos tu lenca ando divano, trubul t-aves treu, kado si o karakteri o lašo. Hai mai phenda si ke phirada le zurale vastenca. Kamav te phenav tuke, trubul, čačes e buči nai ušoro. Ke sode mai but pašol kai avel o Kristo pala peski khangeri, o dušmano či sovel, moro kuč phral, trubunas te das mai but zor te phiravas o narodo le Devlesko. Hai te šai phiraves o narodo le Devlesko, katka phenel, o David trubuna te phiravel les zurale vastesa. No ages kamav te phenav tuke, čo ministeri trubul te zuraivol ande zor le Sfintone Duhoski, haleluia. Hai ages san pe vorta than, pe right place, kado than si tuke dino, moro kuč phral, katar Del o žuvindo, anda rajo le Devlesko tradino tuke kado than, te šai zuraivos ande čo ministeri, hai vi ande čo karakteri, te sičos ages t-aves fidel, t-avel tu karakteri malado pala vorba žuvindi le Devleski. Tu šai phenesa: po dosta si t-avav ek zuralo servitor ande mo ministeri. Čačes šukar si, numa phenav tuke vareso so phenel e vorba Devleski. Šai desa duma ande šiba, šai keresa so ne tu kames buči, numa te nai o karakteri malado pala vorba žuvindi le Devleski, te nai čo karakteri, phenas, malado pala o Duho le Devlesko, sa či buči so keres, pala vrama le manuš prinžarna kon tu san. Hai ages kamav te phenav tuke gadja vi mange. Nais Devleske ke da ma o Del gada škola, hai gada škola si tuke, moro kuč phral, ek žutimo, mange, te šai vazdas amen te zuraivas pe vrama e phari, kai si angla amende. Hai akana manglemas kote kai san, te birdanas pe gado skurto momento te phanaves či jakha manca, hai čačes e vorba e žuvindi le Devleski te manifestil pe ande amaro trajo. Hai kana dena duma le phral, čačes talares tuke rhema vorba pe čo trajo. Aleluia. Hai mangen sa te phanavas amare jakha, kamas gilasa te žas angle, luvudimasa, con worship te das gloria, barimo ko Del o žuvindo, aleluia. Amaro gazda, amaro Del, ages naisiv tuke pa sa gala phral, pa sa le manuš, Devla, pala gala ministerura, Devla, kai ages avile kathe, Dade. Naisiv tuke, Devla, čačes ke si ame goda bah, ke si ame katka jek than, kai šai zuraivas. Kadka jek than, kaj šaj peravas o pharimo pa amare dume, aj šaj las jek zor nevi, mo Del. Kadka sam jek than, kaj šaj phiras, kothe kaj sam kovle, te šaj zurares amen. Aj kothe, Devla, kaj sam vazdine, kaj sam barimata, kaj si amaro karakteri, kaj naj vorta. Kothe, Devla, tu te phages amaro karakteri. Ča vorbasa, če duhosa. Devla, tu či paruđilan. Či vorba phenel ke tute naj khanči paruvimo. Numa ages ame pačas, Devla, sar servisajlan de duj mii berš, kada biris vi ages te servis tu. Sar servisajlan pa David, akhardan les te avel lidero narodosko. Kada biris te servis tu vi pa amende, Raja. Ages mangav čo duho, Devla, te del duma ka amaro ilo. Kado ges te avel semnome, aj te na avel bisterdo ande sa istoria katar e misione romani. Ages naisiv tuke, Devla, ke tu si te keres paruvimata ando amaro trajo, si te des duma vi ka amaro karakter, aj so či plačal tu, Devla, ages phag anda amende, Raja Devla. Nais tuke, Raja Devla. Gloria tuke, Raja Devla. Te kames, kothe sar san akana, naisi le Devleske, si kada kuč momento te šaj luvudis les angla sar te šunas kaj vorba le Devleski. Devla, luvudiv tu haj bararav tu, vazavči vanafopre, vazavle vaskarin tute, me luvudiftu, hai bararaftu, vazavči vanafopre, vazavle vaskarin tute, tu sambaro, tute sie bučara, koni nai devla sar tu. Koni nai devla sar tu, tu sambaro. Koni nai devla sar tu. Koni nai devla sar tu. Me pačav ke ages o Del phagel karaktera, ages o Del putrel jakha manušenge ando anav le Isusosko. Kon keres leski buči, te šaj servis les maj efektiv. Ages šaj phenes leske anda sa čo ilo. Džanav ke či sim o manuš maj vorta angla tute, Devla, numa ages angla tute avav, mo trajo tuke putrav. Aj te kames, servitoro le Devlesko, phen mansa. Mekav ande če vas muro trajo. Mekav ande če vas muro ilo. Sa so si ma mekav, Devla, ande če vas. Nais tuke, amaro gazda, amaro Del. Luvudime, baro san tu, Devla. Tho, Raja, čo vas pe savorende, Devla. Ando anav če šavesko Isusosko. Aj či pača te avel, Devla, kathe. In Jesus Namen. Amen. Haleluja. Kamas akana te das tume ges lašo ando anav le Isusosko, sa amare phral kaj san ande kada škola kaj sam, ande virtuel škola kaj sam, aj nais tuke, Devla, ke del ame o Del kodo baxt te čidas ame kathe andre. Sam ages opral pa 500 džene, aj kamav te phenav te svuncol o Del sa le džene ando Zoom kaj san tume, ke maj palal vi das duma jekh avresa. Akana manglemas te terđaren sa tumare mikrofoja, kaj avela vorba le Devleski či kamas te kerđol linija te šinđol. Sa kada po Facebook aj po Instagram, das tume ges lašo ando anav le Isusosko. Ages si amari škola kathe, škola BRIS, kaj keras pastoronge, servitoronge, pričitoronge, manušenge kaj keren buča ande khangeri, kaj servin ande khangeri. Avel tumengo divano, o trito part si kado katar psikologia. E psikologia phenel amenge ke o manuš si kerdo anda stato, mas, numa o manuš si vi andral. O andral bušol Psyche, Seele, anima, duša, haj pa kodo so si andral, o duho si andral, pa kodo das duma, o avralo trajo haj andral trajo. Ande kodo si jek baro pointo kaj trubul le pastorja te džanen sar kerel buči e psihika andral, e Psyche, e Seele, e anima, e duša, sar kerel buči andral. Ande Seele si le gindurja, o intelekto, kaj mothas leske, ande Seele si le emotions, le feeling, so manuš hačarel, haj ande Seele, ande duša si e decizia, o varna. Kadala buča si andre, aj kado si o manuš o andral. Sar so o manuš avrjal, si vi o manuš andral. Paša kodo avel amenge kal manuš kaj si born again, ke si ame jek duho džuvindo, kaj del duma kaj amari anima. Hai sa kadea si ame ek stato, kai piravel amen ande kadea lumnea. Ages pale las o part, kai Seele, kai dusha, kai anima. Hai sostar las kado part? Ke ages te das duma pa pastoral care, kadea vorba si englezitsko, pastoral care, kai kerel o pastoro pala e anima. Ka amende nemtsitsko mai vujes anklel kodea vorba, amende nemtsitska bushol Seelsorge. Kodo bushol ke ka servitoro si les e grija, e briga, ke hal les e grija anda anima le manusheski. Kodo bushol hal les e grija anda traio andral le manushesko. Sar te shpaniolitsko gindiv ke bushol cuidado pastorale. Pe italianitsko pastorale bushol, gindiv, sa kadea vorba. Hai kodo si, kamav te penav tumenge akana, pralale, ek andal mai bare pointurea: e grija te hal le manushes anda anima le manusheski. Kodo si so ka but pastorea nai, ke but pastorea hal le grija te ingren le manushenge e vorba, o evangelium, kai si ferdi avreal, paruimo avreal, e kangeri avreal, o bolimo pale si gela avreal, hai den le materialo, ferdi so si avreal, te avas bahtale, te avas saste, te jaltar pa amende e duk, te jaltar pa amende chorimo, te avas saste, zurale, bahtale, lovale. No kadala si le geli sa kai si avreal, numa but geli si andral. Le geli andral, pa kodola si te das ages duma, sar tu o servitoro, o pastoro, o prichitori, shai hal tu e grija ka e anima le manusheski. Penav tuke sostar, ke kadea buchi si chaches le Svântone Duhoski, le Devleski buchi, anda kodo o Del alol manushen sar tut, te jutis les tu ande leski buchi. Na ke o Del chi biril bi tuko, o Del chi kamel bi tuko, o Del kamel tusa ande kthan te kerel buchi pe ek manush. Hai kamav te penav tumenge akana, bari vorba si te penav. Hai iertin mange kana ande gândo jungalo la jano, numa trubul te aleras. Dad te kergiol o manush si vushoro, dad te avel o manush mai trudno. Alerden? Dad te kergiol, sako shai kergiol, dad te avel o manush si mai trudno. Hai kate penel pa spirituel, kamav me te anav kado, ke te kergiol o manush dad, sako manush shai kergiol spirituel dad, kai anel varikas ka Kristo. Kodo shai kerel svako, ke penel o evangelium, hai o evangelium kerel peski buchi, anel spirituel glati. Numa dad te avel o manush si mai trudno gela, ke dad te avel o manush, trubul te hal les e grija la glatake, te barerel la. No hai kado si ke le mai but servitori ande romani vitsa si ferdi kai spirituel keren shave, numa chi bareren shaven, chi janen te bareren. Tu penes mange: sar penes kadea vorba? 2 sekundi dav tu. Dik sar train sa amare Rom, included le pastori, le rasha. Hai kamav te penav tuke vareso. Von le shave Devleske, born again manush si, kola shelami manush. Numa dik-ta o traio sar train. Akana avel chiro grija, muro grija. Kon barerdea le kadea, vor ke chi barerdeam le absolut. Ame le Rom janas manushen te anas ka Iesus, te len ek traio nevo. Numa kodo traio ma nai paruimo ande leste, kodo traio ma nai barerimo ande leste. Chi mai bareras ande vurma kodole kristianon. Ke le kristianurea, le manush kai prinjaren le Iesusos hai kergion born again, von si sar babies, hai von trubul, akana tomna lel pe e buchi amari e romai, ke trubul le manush barerde. Hai eta vorta kate si o pointo kai mankil amenge ande misiona e romani, ke so dikas ages, andeam shelami manush, savore ande kthan, andeam shelami manush, te kergion born again, numa ma nas ame vreamea te shai bareras kodole manushen. Sar te bareras kodole manushen? Te bareras le ke si ame o pastoral care, e Seelsorge, o cuidado pastorale. Hai kodea buchi si na ferdi te anas manushen ka Iesus, numa vi te bareras le spirituel. No kote si kai trubul te hal tu e grija, na ferdi te ingres ek evangelium kai sastearel manushen anda duk, anda nasvalimo, hai skepil le anda dosh, numa te anes ek evangelium kai vi ande vurma kerel buchi ande le manushengo traio, ke hal tu lengi grija vi ande vurma. Le gaje keren kado ke sargodi del pe gajo ka Del, vujem penen leske ke nai musai ferdi o pastor, ande sako kangeri si manush kai si ando pastoral care, kai janen te den duma, te ashunen kal kristianurea kai kergile neve born again, ashunen lenge problemi, ashunen lenge behavior, ashunen lenge habits, ashunen lenge Gewohnheiten, ashunen kai-le zurale, kai-le kovle, sostar daran, sostar chi daran, so nakle andral, ji kai si lengo gândo, hai kadea le gaje atunchi jutin le ande kado pastoral care, ande Seelsorge, ke ton lenge manushen pashe, kai parke len le vastendar, parke les vastestar sar ek glatutsa. Hai piraves provagis kodole manushes atunchi, kompaniis les ande libertà. Ankompaniis les ando barerimo. Ankompaniis les ando pachamo, hai vi inkres les vastestar ji puni paruvgiol lesko traio. Eta kado si o pastoral care, kai nai gela ferdi te kergiol o manush dad, o manush trubul vi pala kodo dad te ashel, hai te avel, hai te barerel la glata. Hai kate si o problema amaro romano ande misiona, hai kamav te dav duma ages global. Ages chi trubun ame ferdi pastorurea kai keren spirituel glati. Ages trubun ame vi pastorurea, servitorurea, prichitorea kai bareren spirituel glaten. Ke kodo si kai mankil. Pe sa e lumnea dikas, le Rom line le Hristos ando traio, kergilo lengo traio born again, numa nai le ek traio paruvdo. Hai kodo traio kai nai-lo paruvdo, kamav te penav tumenge kai startil. O traio kai nai paruvdo, o purano, nai o avreal. Ke diklean tu ke avreal le Rom svako bersh, svako 2 bersh, svako 5 bersh, le mai neve tseale, al mai shukar hureaimata, al mai shukar kravati, al mai shukar styling. No avreal paruvgion le manush. Janes cai s-o problemo? Andral nai paruimo andel manush. A cado avel cã bãrshen sa piren le Rom cal cangãrea, anas lengo stylo cã sar hureagion le pastorea, vi l Rom hureagion, o stylo, neve gilea, o stylo andel cangãrea lasharas, ta s-ages litricea, lulugea, geli, svaco data paruvgiol o stylo vi ande cangãri. Numa andral ci paruvgiol canci. Ai cotse cã camav te resav tumensa, pralale. Ai ginavas, cas te si l Biblii, putren le Biblii ando Romano 12:2, penel ta cadea. Na ton tume ec fealo forma la lumneasa. Numa, punto. Paruven tume. Dic, responsabilitate manusheschi si, paruven tume, paruvgion. Sar? Te nevearen tumare gândurea. Dic catar startuil o paruimo. O paruimo avel, cana o manush nevearel pescã gândurea. Cate del duma o Paulus cristianonța cai s-ando Cristo. C-ando ohtoto capitolo de anda pervo pendea pal manush cai s-ando Cristo, hai del duma manushența cai s-ando Cristo, hai o lil cado s-tradino ca cangãri, hai la cangãreacã motol, mec te paruvgiol tumaro traio, paruven tume. O manush si responsibil te paruvgiol lesco traio, numa o Del ci shudel ferdi parimo, responsabilitate, penel paruvgion, o Del del ame vi ciaia sar te paruvgion le manush. Cana lengo gândo avela neveardo. Cana e vorba penel lengo gândo neveardo, bushol che si vi e gândo purano. Che cana motol nevearen o gândo, bushol che sas angla codo gândo purano. Si ec purano gândo, hai si ec nevo gândo, var gândurea si purane, hai si neve. Vorta malagiol o divano, che diclean tu le manush aven ca Cristo, cana si penas 10-engã, 12-ongã, 15-engã, 20-engã, 30-angã, 40-engã, no sa lengo shoro pirelas, na, lengã gândurea pirelas, lenghi fantazia, lenghi filozofia pa traio, sar ghindin, sar le, so le, con le, sar, pirel sacone manushesco gândo. Ma codo gândo so de nai o manush born again, o duho ando manush si pandado. E Biblia penel mulo o duho le manushesco. Ai ci lel informatsii spirituel e anima, e dusha. Hai cana ci lel e dusha informatsii catar o duho, zumavel te lel le cata mas. Hai cana lel le pa mas, lel pa pesche panj sensurea, so dicãl, so ashunel, so sungal, so gustil, so azbal, hai pa codo avel lache fel interpretațion, che anima buci te cherel le masesa bi le duhosco, ci cherel vorta pesco tsego te perel, rigate del. Hai pe codo penel e Biblia, grechitsca bushol e vorba hamartia. Hamartia grechitsco bushol bezeh. E vorba hamartia bushol ci dan la sulitsas ando tsego, ando target, ma dan rigate. No e anima cana trail pala informatsia so avel lache cata stato, cata mas, catal iakha, cata nak, catal kan, hai so azbal, lența coperil andec than, sostar, c-o manush dea ando bezeh de andagor, e anima ashili bi functsionaco catar o duho, c-o duho mulo ando manush, vor che ma nai les functsia, mai vorta vorba si ma nai les functsia, ai ashili po vas le masesco, a cana o mas hai anima cherel buci, no upside down, vorta pa caver rig cherel buci, ta normal che ci del ando tsego, hai codo bushol bezeh. Hai e vorba bezeh bushol che ci del ando tsego, numa sa rigate del, clicil pe. Codo penel e Biblia c-o manush si hasardo, codo penel e Biblia c-o manush si bezehalo. Cana o manush avel ando Cristo, o duho pale juvindil, pominil pe catar o Sfânto Duho, cata leschi zor, ai cana pominime o duho l manushesco ando manush, lel informatsii catar o Sfânto Duho, del le cai anima, ai anima si la acana iakha, si la kan, nak, na ferdi ca stato, vi andra ando duho si cadala geli. Ai cana si la lachi informatsia catar te lel, catar o duho, vuje alearel sa le geli mai mishto. Na che ferdi mai mishto. Vorta alearel le cadea sar le, dichel e lumnea cadea sar la. Dichel o ceacimo cadea sar lo. Hai atunci voi, cai s-ande late le gândurea, nevearel pesche gândurea. Penel, aha, cadea penel o Del. Atunci mai penel vareso, na, che motol le feelings lache vujon janel regla, filtro cãrgiol pel feelings, so te cãrãl, so te na. Ci arãsel pec tan cã te cãrãl so ci janel. Ai vi atunci actil, cãrãl codo so avilea catar o duho, e anima decidisardea, o stato cãrãl codoa gela. Atunci ci mai del rigate, atunci del ando target, ande voia le Devleschi, cado s-o manush o schepime. Alearden? No, cado si, varicasco puterdo s-o microfono, pralale, ashunav ma duvar, mudaren, mangav ma tumende. Acana numa dicãn. Janen tume e juvli e Marta, cana araclea l Hristos, na? E juvli e Marta, cana araclea l Hristos, cana vushcilo andal mule, cana vushcilo anda grobo, io? Janen tume, pralale, cã cote ramol ande vorba, ec baro, baro divano ramol cote. Hai cote ramol ta cadea. E Marta ghindisaili c-o Iesus si o Gärtner, o gardener, o jardinero. Shudea les cã o Iesus si o Gärtner, ghindilas c-o Iesus o Gärtner, cã ramol ghindisaili, dic o gândo cana lo purano, sar shai atavel le manushes. Shubil pe cã voi tol pescã patreto pala pesco gândo. Ai sa cadea s-o manush, cana o manush nai lesco duho juvindo, cãrel pescã gândurea sar meazol o Del, con s-o Del, so penel o Del. Katar o gindo avel le manushesko, ai o gindo le manushesko si infiziert, o gindo si bakteria andre, hai kodo bushol, chi pirel mishto, o gindo chi birila te avel le manushes bi le Duhosko. O gindo si, ai akana kai lo infiziert o gindo, kerel peske svako manush patreto pa Del, sar meazol o Del, sar si o Del, sar si e voia le Devleski, ai ande kodo le manush klichin pe, suchin pe, pahuven, bangiaren, kana len pe pala peski anima. Ke nai o tan la animako te sikavel kon si o Del. O tan la animako si te akceptil kon si o Del, kai chi avel lake, ke voi del pe gindo kon si o Del. Numa avrial, anda Duho le Devlesko avel ka l' manushesko duho, hai kote avel informatsia katar o Del kon si o Del. Va sar akana anda e vorba avel amenge o chachimo, na amaro chachimo. No sar kade e anima e purai gindil pe pa l' jeli, pa traio, pa merimo, pa nasvalimo, pa sastimo, pa l' tsegurea le traioske, pa chiro own traio, gindis falsch, verkehrt, ke anima, kana la ando purano gindo, voi gindil kadia sar puranes gindilas, hau puranes gindilas, malav ma, malavav tu palpali, de ma ek duma, dav tu ek duma palpali. Chorav, barvavav, hohavav, kerav, lasharav, ke me sim, me sim, me sim, me sim, kadia del pe gindo e anima. Ande uni manush del pe gindo e anima, me sim desa lezni. Konik chi kamel ma, trubul te malavav te kamel ma varekon, trubul te avav barvalo te kamel ma varekon, trubul te avav godiaver, trubul te avav shukar te kamel ma varekon, ke aliarel pe prea lezni. Konik chi kamel ma, konik chi laikil ma. Le kaver manush desa kuchi aliaren pe, hai moton, me sim o centrum le traiosko, me sim o centrum katar universum, me sim o manush, me sim e bari jela. Au me, au me, au me, kerdiol ego, ego. Hai kote si kai e anima falsch interpretil sa le jeli. Hai kadia le manush aresen ka Kristo, den pesko traio ka Del, akana avel, o gindo ashel le inke purano, kai trubul te neviaren les. Tu akana penes, ap sar, chi neviarel o Del le ginduria? Ok, jav tusa akana mai angle ande vorba le Devleski. Duito Korinta 5:17. Ashunen akana, hantsa shodo malaven le divanuria, ke kate penel, kate penel ta kadia. Si varekon ando Kristo, pa l' kristianuria del duma, pa l' born again manush, kodo manush si, penel, ek nevi kreatura. Sa o purano geliatar, ai dik, sa nevo kerdilia. Dik, kate vujes penel, kon chi aliarel vorta, dikena, akana meazol ke l' dui kapitluria jan peske kontra. Iek data penel amenge kutka neviaren tume, hai katka motol akana ando duito Korinta 5:17, sa kodola kai si ando Kristo si, na si te aven, si ek nevi kreatura. Si ek nevi kreatura, gata neve le, no sar akana? Te sam neve, sostar mai penel ande aver tan sa kado manush, neviaren tume? Sar maladion kadala vorbi, ke ek data penel san nevo, si varekon ando Kristo, si aba ek nevi kreatura. Ha ek data penel neviaren tume. Akana penav tumenge sar. O manush si kerdo pe trin kotora andral. Kola trin kotora keren entrego harmonia e bushol ek manush. Duho, anima, stato. Akana, kai penel si varekon ando Kristo, si ek nevi kreatura. Kai lel pe kodia nevi kreatura, kai gata la kerdi nevi, chi mai trubul te neviol? Ando duho, o kotor le manushesko, part kai bushol o nevo arakaimo. O manush ando nevo arakaimo, o duho le manushesko juvindil, puterdiol, born again kerdiol, neviol, juvindil, pominisailo. Hai kote o manush gata kerdo si o manush nevo. Ap so penel te neviaras, o duito part, le ginduria, sar neviaras le ginduria. Le pervone partesa, kai ando duho sam neve, gata, katar o Del kerde sam neve, bi te tas vas, o Del kerel le manushen born again, numa l' ginduria mangel o Del ande ek tan lesa, ande ek tan kon amari nevi kreatsiona kai sam de neves arakade, ai amaro duho juvindisailo ai vushtilo, mangel o Del akana te las le informatsii anda amaro duho, katar lesko duho, hai akana te anas le ka kotor kai anima, kai si le ginduria, le feelings, le sentimenturia, ai e decizia, vor ke l' akturia. Kadia mangel o Del te kerdiol pe. No akana but manush aven ka Kristo, ai von le baby, baby bushol, neve arakade, numa tsine, o tsino manush chi janel korko te hal, chi janel korko te pel, nai baro, nashtil te lel inke vorta decision, perel butivar tele, uni chi biril chi na te vushtel ande l' punre. So trubul les? De var dad, te bariaren les polokes. Nai kodo andi misiona romani, kodo part nai ame. Amende si manush kai anen manushen ka Del, ka Kristo, numa nai manush kai bariaren le manushen spirituel. Nai manush kai akompanin le manushen, ke akana kotar angle le manush kodola aven purane gindosa. Ai kodola gindura le purane, e Biblia penel lenge, ke ando gindo purano, ton mishto sama. Galata 4:1, ashun so ramol kote. O manush kai si shav Devlesko, si vi kai lel o heritage katar o Del, o heritage, ame penas Erbe. Ai vo si shav Devlesko, numa penel, sode chi barion le kristianura, le manush spirituel, nai le bararimo, chi barion, nai diferento, makar te ke shave Devleske le, train sar sklavura. Tomna kana barion, penel, train sar rai, sar gazda. No akana baro patreto si sklavo, robo, sluga, ai rai, gazda. Dui patretsi, djes ai rat. Diken ta tume akana, sar train le mai but kristianura, le rom. Pe pesko traio le von gazda, rai, vor ke mai but mezol ke le sklavura? Tu penes mange akana rom, rai, grofura. Chi dav duma kate pal love, chi dav duma pai matora, chi dav duma pal tsale, chi pai kravata. Pushav tume pa karaktero, pa traio le manushesko. Si le manush rai? Rai bushol, si le Freiheit, libertà, shai keren, train, sar von alearen, sar von kamen, sar trubul pe. Poronchin ai le djeli kerdjon, konik nai baro pe lende, chi sosko bezeh, chi sosko panglimo, chi sosko addiction, chi sosko Süchte. Kada train le rom ando Kristo, vor ke mezol mai but ke le rom ando Kristo ai sa train sar sklavura? Sklavura bushol robura le, sklavura bushol pangle le. Aha, sklavo bushol panglo. Sklavo bushol addict, addiction, süchtig, Sucht. Sklavo bushol: musai mange. Sklavo bushol: chi kamav, ali musai te kerav. Kasavestar traio mai but mezol ando spirituel po andral ke train le manush, train le rom. Sar sklavura, numa na sklavura Devleske, sklavura lumniake. Ai kate avel akana o pointo, pralale. Kai si kate e chaia? E chaia kate bushol, kai chi traina sar sklavura, ji puni chi barona. No akana penem tuke, te shai baron le manush spirituel, o mai vushoro drom si, ko Del o juvindo tradel pesko Svinto Duho po jutori kodole manushengo, yek. Duito, tradel o Del servitorea, tut, man, te jutis kodole manushen ande lesko anav, kado bushol pastoral care, kado bushol Seelsorge, kado bushol ke hal tu e grija pala e anima le manusheski, de pala kodo ko Del tol kodo gindo ande tu, ke lesko gindo si kodo le Svintone Duhosko, te les sama kata leski kangeri. Akana dikas mai angle, pralale, dikas mai angle. Ko manush trubul te bareol ando freedom, ande Freiheit, ande libertà, o manush trubul te bareol ande pesko pachamo, o manush trubul te bareol ande pesko paruimo. Ai kamav akana te jav tumensa mai angle. O manush avel ando Kristo, nevo, ai lo sar baby. Ai kana lo sar baby, but habits si les. Gewohnheiten. Penas kada romanes, привычки si les, kai sichilo kada te kerel, but djeli, but traio, sichilo kada te kerel. Ashunen akana, putren mantsa ando Romano 18, 19. Ando 7-to kapitlo. Romano 7:18 ai 19 ramol kada: Si ek zakono, penel, ande muro mas, ande muro stato, kai chi mekel ma te kerav so kamav. Aha, kado si sklavo. Si ek zakono ande muro stato, ek sistemo, kai chi mekel ma te kerav so kamav. Kodo so kamav te kerav, chi kerav. A kodo so chi kamav te kerav, tol ma te kerav. Ke si ek zakono ande muro stato. Ko bezeh trail, penel, ande muro stato, ande muro mas. Si ek zakono, ek sistemo. Kado sistemo si o bezehalo, kado sistemo si o purano, kadala si el gindura el purane. Ko manush kana avel ka Del, sar sklavo avilo. No de ta tu gindo akana, ko manush kai trail sar sklavo 20, 30 bersh. So alearen tume, chi sichol vo ande kodea temnitsa? Sode robiash gaje kai si pandade andel temnitsi, kai beshen po 30 bersh, po 40 bersh, djinadem ande newspaper, ande gazeta. Ai motol, ke chi mai kamelas o gajo, kana avili e vremea pala 40 bersh te mekel les avri, chi mai kamelas te anklel avri, ke kada sichilo la temnitsasa. Le leketura te putres pa leste, le vudara te putres leske, e feliastra te putres leske, chi mai anklel avri, ke vo lo sikado o chaso kai jal avri, vo lo sikado le raklovantsa, vo lo sikado le lantsontsa, vo lo sikado te anel leske varekon o habe, vo lo sikado te anel leske varekon o pai, vo lo sikado ande kodea kleatka andre, vo lo sikado, mardea peske ando shoro ke vo si robiash, vo si pandado, vo si sklavo, vo si temnitsari, les nai les anav, les si les ferdi ek numero. Ai kade le manush kana aven ka Kristo, den pesko traio ka Del, o Del pe kodo momento kerel le neve, kana ton pe le manush ando Kristo pachamasa, le born again, numa babies le, inke chi alearen e realiteta so parudjile ande lende. Anda kodo trubul o pastoral care, ai kate avel o pointo, kai trubul te jutil le, ande peski nevi identite te bareon le manush. Ke and ek data nashti te alearel lenge gindura, ke von po momento kerdjile neve. Makar te ke kerdjile po momento neve, numa o gindo chi biril kado te lel opre, anda kodo pe tsine kotora trubul te sichares, te bareon, ji puni des le bare, bare, bare kotora, ai nevearen peske gindura ande nevi identita kai si le, ke shave Devleske le, ke barvale le, ke rai le, ke frei le, ke freedom si le, Freiheit si le, ke saste le, ke zurale le, ke barvale le, ke chacharde le, ke shave Devleske le. Ai dikes, kate si ando 7-to kapitlo anda Romano, but jene gindin ai moton: eta, kado si pel kristianura, keras so chi kamas. Stop. Kado si pel kristianura kai train ando mas, kana inke chi prinjaren vorta e buchi so kerdea o Kristo lenge. Tol le musai te keren kodo so chi kamen, a kodo so kamen chi birin te keren. Ek kapitlo jas ferdi mai angle, Romano 8:2 penel vujam kaver divano. O zakono le Duhosko ai le traiosko shindea ma kata zakono le bezehesko ai le merimasko. Ai dikes, si ek zakono vi ka Duho, ek sistemo si. Ke kana juvindilo o duho ando manush, ai si o manush born again, kodo duho juvindo lel zor katar o Sunto Duho, ai si les ek sistemo, kai phagel o sistemo o purano, phagel o sistemo le bezehesko, phagel o sistemo la lumniako, phagel o sistemo le lantsongo, phadjol kodo sistemo pala sistemo le Suntone Duhosko. Na akana kado trubul te anes, te provadjis, te les vastestar le kristianon, te barion ande kado pachamo, te shai nevaren peske gindura, te shai del neve gindura ande lenge gindura. E vorba le Devleski phenel ando Jacques, ando Jakobus, ando James, 1:21. E vorba le Devleski kai si la zor te skepil tumari anima. Kothe pai anima del duma, pal gindura del duma. E vorba le Devleski si la zor te skepil tumari anima. E vorba le Devleski si la zor te vujarel tumari anima. E vorba le Devleski si la zor te paruvel tumari anima. E vorba le Devleski, chaia si, dikh. E vorba le Devleski si la zor te nevarel amare gindura. Kathe si pale kai phenel o Romano 8:2. Len e vorba, ai nevion lasa, nevaren tumare gindura. Porme kana le gindura si katai vorba le Devleski nevarde, dikh so kerdjol pe kothe. Mekes le gindura le purane. Kana le manush ta meken le gindura le purane, meken vi o traio purano. Ko traio purano sichile les te keren. Sichile, ke phenas kadea, manush sa pesko traio chordea, hohadea, dilardea, barimatango sas, chorro sas, nasul sas, bezehalo sas. Ekdata del pe ka Kristo ai nevilo. Sar tu haliares, leske gindura, lesko gindo, kai traisardea 20, 30, 40, 50 bersh ande lumnia, gata, adjes pe tehara parudjol? No. Kathe trubul les vreamea, kado si o proceso, ai tu sar servitoro, pastoro, predigatoro, kandidato, diakono, phral phuro, trubul te aves leske kana dad, te shai barares les kai polokes te del ando Freiheit, freedom, libertà. Te del andre ando bararimo, te del andre ando pachamo. Sostar ando pachamo? Ke kana le manush den ando pachamo andre, o pachamo paruvel le manushesko traio. O pachamo kerel le manushes obedient, gehorsam. Uni manush phenen: na, na, ame trubul te prichos le manushenge ke trubul te aven gehorsam, te aven obedient, kadea jal. Io, chache jal, trubul te phenas. Numa chi ek manush nashtil te avel obedient, te na avela pachamo mai anglal ande lesko traio. Anda kodo o pervo pointo si, jutin manushes te pachal po Del. Kana tu jutis les te pachal po Del, o pachamo kerel anda manush obedient. Kodo si o duito part, ame las ame kata pervo part, dine pel Rom kade, aven phenas na aven te keren kako, kako, kako. Ma kamav te phenav tuke vareso. Mai anglal trubul le manushen pachamo ando ilo, ko pachamo del le manushes zor te dobil, o pachamo del le manushes zor te parudjol, o pachamo del le manushes zor te avel o manush obedient. Hai kothe dikhes ande kodo proceso, kerdjol o manush frei, shindjon lantsura pa manush. Dikhlan tu, phirav lantso 3-4 bersh, ai le les ekdata tele. O feeling chiro hohavel tu ke inke miazol tuke ke si tu lantso. Si manush kai amputin lengo vas var lengo punro. Ai si ek gajo, phenen ande televizia, amputisarde lesko punro, ai harundelas pe ka kodo punro. Ai nas les punro. Ma ke sikado sas le punresa, ai miazolas les ke hal les o punro, ai musai te harundel o punro. Var o vas, ke sikado sas kodolesa, vreamea jal so de godji paruvel le habits, le Gewohnheiten, le privichki. Ek vreamea jal ka paruimo. Ha kodo vreamea trubul manushes te avel les varekon pasha leste. No pervo djela si o Sunto Duho Del, ai duito le servitoria le Devleske te aven pasha kodo manush, ando rudjimo, rudjimasa, la vorbasa, pachamasa. Hai ashunimasa, te ashunes ka manush. Vo atunchi peske habits le purane mekel le, ke trubul te lel habits neve, privichki neve, Gewohnheiten neve lel o manush. Numa vi kodo trubul te janen sar jal e Psyche le manusheski. Janen tume ke manush kai si les habits, kai si les sichilo kade vareso, chi jal adjes tehara te mekel o manush kodo. 6 shon jal ek habit te mekes, ek Gewohnheit te mekes. 6 shon jal le gindos te sichol ke meklan kodo djela. Atunchi san abstinent kodola 6 shon. Baro zumaimo avel po manush palpale te boldes ande kodo djela so mekes. Nashtis te mekes le djeli, svako djela. Nashtis te mekes, 6 shon jal ji pune chi godji regeneril pe kata kodo djela. Akana ande kodola 6 shon nai dosta te ferdi mekes kodola djeli, trubul te neris neve habits. Hai le neve habits pale avel, ke tu o pastoro, o servitoro, o ministranto, trubul te jutis le manushen te len neve habits. Kothe si kai phenel e Biblia: ker le djeli le duhoske, ai si te mekes le djeli le maseske. Kathe akana o pastoral care trubul sakone phrales te thol leske vi kintari pel dume spiritual, so shai lel neve privichki, neve habits, neve djeli so shai sichol. Naprimer, te sichol la Bibliasa, te sichol disciplina te lel peske opre ek chaso rudjimasko, var ek chaso luvudimasko, var te sichol neve djila, var te sichol o manush ek ferzo, var te sichol o manush te preznail o ferzo, var te del o manush ande grupo le rudjimasko, var te del o manush ande grupo le postosko, var te del o manush kai servil le Devles, var te sichol o manush te putrel e khangeri, te sichol o manush te lasharel vareso ande khangeri, te sichol o manush te phenel testimonio, sa kodola djeli keren ek nevo habit, ek nevo Gewohnheit ando manush, te shai mekes o purano, ke kana mekel o manush o purano trubul ek nevo te avel. Ko manush kadea lo kerdo, le manush si les habits, le manush si les Gewohnheiten, e Biblia phenel ko Yesus gelo ande khangeri pala e privichka kai sas les te jal ande khangeri. Aleares privichi ka si kasal manush, kasa so keras. Alearen, na, kana me sa muro traio prichov kurke, de kînd sim, ke me de katar 13 bărsh prichov e vorba le Devleski. Hai kurko de ek data maladjili ando traio te chi gelem ka kangeri, chi mai sarav sostar, kerdjila vareso hai chi gelem ka kangeri, nas kangeri, var chi simas, chi janav, varesar chi gelem ka kangeri. Janes so sas mange kodea djela, kasavea tar hai kasave, chi gîndivas ma ke me kerdem vareso, so sim po traio sichardo. Nai aver manush sa kadea, o traio purano, si lenge habits kai sichile le, sa o traio bezehalo, o traio la lumneako. Akana jal ek vremea, ande kodea vremea, te na gîndin tume ke vushoro lenge te meken o papiroshi, o drapo, o hohaimo, te meken peske barimata, te meken peske gîndurea le purane, sar kai trailo o manush ando mas, kodo si zuralo proceso kai pagel le manushes, hai but manush kai starain pe, zumaven, zumaven te meken kodola djeli, ai chi birin, porme den trivar mai zor ande kodola djeli andre. Sa kadea si sar ek mencha te inkres la tala pai. E mencha kai keles tu tenis, var e mencha kai si barval andre. Ai zumav ta chide la tala pai. So mai but Druck, pressure keres opral kodea mencha te chides ando pai, ai to huklel anda cho vas, 10 var mai zorasa te jal opre. Kadea si kana zumavas amare djeli le purane amarea zorasa te pagas le. Nai. Kote trubul te sichares le kristianos, te aves lesa pashe, te ashunes kana ai kana leste, vi sar perel, vi che kovlimata si les, che dar si les. Hai te ashunes leste, hai te des les ek vorba. Nai musai te prichos trin chasurea, dosta te ashunes leste, te des les ek vorba. Dosta si te skadalnes ko ABC le rudjimasko, o luvudimo, o rudjimo, o manglimo. Te skadalnes ko traio le postosko, te skadalnes ko traio kate grace, ko Del vazdela ame opre. Te skadalnes ko traio le pachamasko. Te aves lesa, ke kodola djeli len le manushes ande l krizi, ko manush anda peste kai lo born again chi mai kamel te kerel bezeh, chi mai kamel te kerel o traio la lumneako. Numa le krizi tsîrden les palpale. Merel varekon ande familia, nasfavol varekon ande familia, nasfavol vo, han leske love, hasarel le love, kerdjol kriza ando traio, rimol pe ek djela, chingar ande tsera, ande familia, hai chi kamelas, numa ande kodola djeli varekon del leske duma, de palpale duma, adika ande kodola djeli sa so tol pe peste zor, 10 var mai opre te vazdel pe kodea buchi. Akana so si, ke po gîndo purano le manush. Akana te si le manushenge gîndurea nevearde la vorbasa, ai tu jutis les. Te si le manusheske gîndurea nevearde rudjimasa, ai tu jutis les. Te si le manusheske gîndurea nevearde. O gîndo sosko si tu, kadea trais. Kana l manush si lengo gîndo neveardo, vi te kerde dosh, o gîndo neveardo chi mekel tu kote te ashes ande kodea dosh. O gîndo neveardo strazum sikavel tuke tu ti traio nevo, ke tu ti traio skepime, ke tute nai lantsurea, tuke nai musai te keres kado. O traio o nevo, o gîndo nevo penel tuke ke chi mai san ando sistemo, sar penel ando Romano 8:2, le bezehesko, numa ando sistemo san freedom, frei. Akana uni manush shubin kate vorba ke penen frei sam, te shai beshas ando bezeh angle. Frei sam, shai keras so kamas. Falsch alearen, chores alearen kodo interpretatsia. Kate chi penel o Sfînto Duho frei sam te beshas ando bezeh, frei sam te beshas ando traio purano. Janes so penel? Frei sam te das punresa, te shudas o traio purano. Si ame zor te paruvdjuvas. Kado bushol kado ferzo. Hai kado trubul le romenge kadka, te ton le rom, te semenin kadea vorba, te ton, te plantin kadea vorba, te flantsuin kadea vorba, te sadjin kadea vorba. Frei sam te das punro le bezehes, ai te shudas les avri. Frei sam opral te das pa bezeh. Frei sam te shudas le lantsurea le bengeske, le panglimaske, le bezeheske, la lumneake pa amende. Ame sam frei, kado trubul le manushenge te perel ando gîndo, ando shoro, ando pachamo, ando ilo, andral te nevon lenge gîndurea. Manush kadea te pachana, penav tuke vareso. Tu akana penes: Ap sa maladjol ke mai keren bezeh. Ei, maladjol, jo. Numa maladjol chi bushol ke train le manush ando bezeh. Ke Biblia penel kodo kon si born again, ando pervo Johannes 3 penel, e lila 9, kodo manush kai si born again chi mai kerel, chi mai produtsil bezeh. Ma nai ando sistemo musai mange te kerav so chi kamav. No? O manush o born again maladjol ke perel ando bezeh. Sostar? Ke tsîrdel les o bezeh avreal, atavel les, dilarel les, temptation, Versuchung aven, shai perel o manush. Ma penem tumenge, te si les o gîndo neveardo, hai te si les le gîndurea le neve, sar pelea tele, vuje kerel gîndurea sar te anklel palpale opre, te mangel iertimo ka Del, te avel palpale ka Del, te penel I'm so sorry, ileski djela si kote. Hai te sasteol kata kodea djela. Sasteol kata kodea djela, ke sastimo si, rehabilitatsia si ande l gîndurea, pralale. Hai pe kodo trubul tu te jutis manushen, hai te avel tu lentsa ravda. Hai akana kamav te penav tuke ke getosarav. Si vi ande kadea djela, ando barearimo, kana bareon le kristianurea, kana bareon ando pachamo l kristianurea, kana bareon ando paruimo te paruvdjol lengo traio, kana bareon ando freedom, ande Freiheit, ande libertà, si vi ek lumpus kai tol pe lenge vareso ando drom kai shinel kado proceso. Hai kodo penav tumenge sar dichol pe, sar si kado. Trin fealurea si andral psychisch le manush kana aven ka Kristo. Ton mande mishto. Si le manush kai sikade le, ke traisarde 20-30 bărsh ando mas, hai sikade le lenge habits kerdjile kadea, hai sikade le kodole traiosa le puranesa, hai trubul le pale gîndurea nevearde, te shai den ando traio o nevo. Si kaver manush kai ashunen akana so penav tumenge. Nai normalno habits, nai normalno ke sichile kadea le bezexesa, hai dine akana ando traio nevo, numa si but manush kai le phangle lantsontsa, pe kodola chi trubul ferdi gindo neviardo, pe kodola manush trubul rugimo ando anav le Kristosko, ka te al makle manush, te shindjon le lantsurea le chorre duhonge. Le duhurea le chorre chi thon pe ande ek manush kai si born again. No, ke born again manush si ande pesko duho born again, o Del trail, o Sunto Duho andre, akothe nashtil te trail vi ek chorro duho andre. Numa le duhurea le chorre shai phanden le manushenge gindurea, klichin le manushenge gindurea, nasvaren le manushenge gindurea, thon Festungen, keren bare zidurea, blokadi keren ande l' gindurea le manushenge, strongholds keren ande l' gindurea le manushenge, hai kothe atunchi nai ferdi andai Biblia te neviaren peske gindurea, kothe trubul vi vareso mai but, kothe trubul o rugimo ando anav le Kristosko, kodola duhurea le chorre kai phanden manushen, na ke keren le possessed, ke kodea chi kerdjol pe ka born again kristiano, chi kerdjon le manush possessed chorre duhostar. Numa o chorro duho klichil le manushen ande l' gindurea. Hai kothe trubul atunchi pale pastorurea, manush kai las vastendar kodole manushen, hai phiravas le ando rugimo, savo rugimo, la libertako, sar te liberin pe katar kodo gindo, katar kodo stronghold, katar kodo zido, ando anav le Kristosko te peravas, te pharravas kasavendar gindurea, hai te peren tele. Eta kadala si le formi, hai si kaver manush kai chi janen ke von train ando mas. Tu phenes, sar chi janen ke train ando mas? Ke khonik chi sikadea lenge, khonik chi phendea lenge. But rom si ke chi janen ke von falsch train. Ke khonik chi sikadea lenge, ke but prichitorea phenen: train kadea sar san, ajukeren akana ke o Kristo parruvela tumen. Ma so parruvela, chi von korko chi janen. Hai bi te janen train o traio purano, ke gindin o traio purano. Hai Biblia phenel ando Pervo Korinta 15:34, aven treazi, kashte te na keren bezex. Janen so bushol aven treazi? Kai si o manush, tume gindin, mato? Ando stato, ando duho, ver si o manush mato ande anima? O manush o mato si ande anima. Ke chi mai phirel o gindo mishto. Kodo si mato, e gogi machol. Le gindurea machon, suchin pe, pala kodo l' feelings, ai pala kodo vi le akturea. No vi kothe si o problemo, o mato, ande anima si o machimo. Ai sa kadea phenel, trezon. Aven treazi, kai te avas treazi? Ande anima. E anima kana chi lel pe pala duho, la mati. Chi aliarel, chi dikhel, chi decidil vorta. E anima kana lel pe pala duho, trezol, treazo kerdjol. Adike so phenel, kana la treazo, chi mai kerel bezex, chi mai trail ando bezex, chi mai kamel ando bezex. Ek treazo anima. Ai kado kerdjol pe sa, phralale, ke si varekai ando traio le manushesko, niamtsitsko musai te phenav, ek Zerbruch. Kana l' manush aven ka Kristo, phenav tuke akana depend sar len kada djela. Si manush kai aven ka Kristo, ai pharradjol lenge sa lengo traio purano pe ek momento. Sar o Paulus, kai avilo Kristo ande lesko traio, pelo tele pe phuv, ai pharradilo sa lesko traio purano, pharradilo vo, lesko karaktero, kadea pharradilo, trin ges sas korro, chi xalea khanch, pharradilo sa lesko traio purano. Kodole manushenge desa vushoro si, anda kai chi, te len o traio nevo hai te train les. Ke pharradilea sa lengo traio purano. Hai si uni manush, phralale, kai aven ka Kristo, ai lenge dada sas kristianurea, ai lenge manush sas kristianurea, ai von chi len sama, kadea sar den pe ka Del, kadea kerdjile, eta dine pe ka Del, chaches le born again. Numa o traio purano kai ande les pesa chi pharradjol, chi phadjol. Ke chi len sama von ke si vi lende traio purano. Ai si uni manush kai aven ka Kristo, ai phenen, so sorry, chi simas me kadea chorro, chi simas ferdi me kadea chorro. Le mange akana inke mai opral ferdi le Kristos, janav les, prinjarav les. Chi lende nai baro Zerbruch, nai le o breakdown kuko tele, te pharradjol lengo traio. Kadea pe dopash, pe dopash, ai kodola pale mai phares len o nevo traio. Anda kodo, ame kana anas manushen ka Kristo, trubul kadea te anas le, te sikavas manushenge sar mai but ke trubul te phadjon, te lichavon, te merel lengo traio purano. Kadea sar kodola manush primina kodea djela, kadea de fugo neviol lengo traio. O Zerbruch, o phagimo trubul mai anglal. Akana ando romano but manush aven ka Kristo, ma chi mai aven le rom roimasa, chi mai aven le rom chaches kimasa, ke ame kadea chi prichos lenge te kin pe, na zor, de tu ka Del, avela tuke mishto. Numa nai o kimo, ma nai le asva, ma nai ke greatsa lenge lengo traio purano, ma nai ke phagile ando traio purano hai anda kodo len o traio nevo. Chi, akana andeam le ka Kristo, le manush primisarde, ai chi janen che greatsa traio sas le, chi janen che chorro traio sas le, che phago. Anda kodo chi thon pe te reparin les. Te si tu ek radio kai gindis ke si lasho, jas tu te lashares cho radio kai gindis tu ke si lasho? Jas tu la matorasa ka matorasho gajo te lasharel la tuke kana gindis ke nai matora phagi? No. E matora phagi ingres la te reparin la kana janes ke la phagi. O radio thos tu te lashares les kana janes ke lo phago. Hai vi o traio le manushesko lashares les kana aliaresa ke lo phago. Sode gindin le manush ke lengo traio si vorta ai mishto de anda gor, shoha chi rodena te reparin les. Tomna kana den le manush po gor ke kongodi avel andai lumia, var ek ges andai lumia, var 30 bersh, var 40 bersh, Traio phago avel ka Kristo. Hai kodo traio phago na ferdi ke reparil les, o Del nevearel les, hai tu trubul la vorbasa te reparis les. Ande l gândurea. Ke o Del nevearel les ando duho, hai tu trubul ande l gândurea te neveares les, hai ande l akturea. Hai pe kodo si desa baro o pastoral care, ke amare Rom chi janen pa kadala jeli phralale, chi janen ke si ek proceso. Hai kado proceso phenel leske e Biblia sanctification. Kado proceso bushol o proceso le paruimasko. Anda sklavo, Galata 4:1, anda sklavo, anda robiash, anda phandado, te kerdiol o manush frei, free, libero. O manush kai sas les chore habits, Gewohnheiten, traio bezexalo, ande zor la vorbaki, ande zor le pachamaski. Te kerdiol obedient, ai te avel o paruimo. Ages so si pe sa e lumnea phralale, janes so trubul ame, ek evangelium kai skepil le manushen pala e grace le Devleski, hai ek buchi pala kodo spirituel trubul ame, kai paruvel e vorba le Devleski le manushenge traiurea, sar, kai si e chaia ando paruimo? Kana paruvel le manushenge gândurea. Te aleren le manush ke katar l bezexale kerdile shave Devleske. E nevi identite ando Kristo, ande leski vorba. Te jutil tume muro Del, te sfântsol tume o Del. Ai te del tume o Del savoren ek ilo. Vi kon nai pastoro, ferdi prichitori san vai diakono, kandidato. Te del tu o Del ek ilo, te xal tu e grija anda e anima le manushengi, kai shordea o Kristo pesko rat pala lende. Te del tu o Del kodo ilo kai si leste, ke vo phenel amenge e Biblia, si o pastuxo, o pastoro le animengo. Ai me manglemas ando anav le Iesusosko, te kames te dikhes paruimo ande romani misiona, ande l manush, ande l Rom, ande lengo traio, aven das la vorbasa, te shai paruvdion le manushenge gândurea pala e vorba le Devleski. Ande kodo paruvdo neveardo gândo, dikhena ke vi l traiurea le manushenge paruvdion pe gloria hai po barimo le Devlesko. Na anda zakono, na anda e zor, na anda pressure kai thas pe l manush. Na kana sa ame le Romen te aven obedient, gehorsam. Ke kodea kerdiol pe, parke shai phenas automatic, ando zakono le duhosko. Kerdion le manush vi obedient. Te sfântsol tume o Del kai thoden mande kan ji akana, te jutil tume muro Del. Me mangav te bararel o Del man, ai vi tumen ando freedom, svako data mai frei te kerdiuvas, mai liberurea, ke chi trubul ame o bezex. Svako data te bariuvas ando paruimo, svako data te bariuvas ando pachamo, ande vorba le Devleski te nevion amare gândurea ando anav le Iesusosko. Mangav akana te shai gilabas ek gili, te avel o Lolia andre le Stevutsosko, gilabas ek gili skurto, ai pala kodea avela amaro pastoro o Joko te anel angle e vorba le Devleski. Te jutil tume muro Del, te kamen vazden ferdi o vast kothe kon kamela, ai me kamav ages te rugiv tumenge sode o Lolia preperil pe. Amaro Del kai san baro ai san juvindo, mangav Devla tu dikhes le ile kon vazdea peske vast, ai vi le vast lenge Devla. Ai mangav tu Devla te des ame ek ilo kai keril anda l animi, anda l manush muro Del. Ek ilo Devla sfântona, kai mangas o paruimo mashkar amare Rom. Nais tuke ke sikadean amenge o drom Devla. Ferdi cha vorbasa, ande l gândurea, andral te nevion le manush muro Del. Mangav tu Devla te thos akharimo pe l manushengo traio. Ande chiro gândo te servis. Sar san tu pastuxo le animengo te avas vi ame Devla. Jutin ame ande kado pastoral care Devla, ande kadea Seelsorge Devla. Jutin ame Devla sfântona, te xal ame e grija anda l manushengi anima. Na ferdi avreal te aven jutime ai skepime. Na ferdi avreal Devla. Numa vi andral, so si mai important Devla. Kana avena von andral Devla, janas ke tut plachal kado Devla. Hai vi paruvdiol lengo traio anda chiri zor, ke cha vorba si zor, te vujarel amare gândurea. Ando anav le Iesusosko Hristosko. Amen. Ja Lolia angle. Phushav te si ke ashunen ma, kana le phral te sara mon mange. Chi janav dala ke ashundiol. Ashundiol, ashundiol. Amen. Amen, Lolia, ashundios vorta, mishto, vorta. Apo aven si saraz, Devleschi, anda ca cea vorba cai ashundeam, cea ceste, te del ame zor, del o Sfinto Duho, te del ame zor te prijaras. Ai ande casavo momentu te rugisame shi cai preparim pe amare servitorul, pastorul, te mai ajutin ame, sa. Sas mange pe ilo cacea gili te gilabav tumensa. Volia pe macho Sfinto Duho, te shai alavra tu ime, ci mai darav, ci mai oav, s-nfash amar. Volia pe macho Sfinto Duho, te shai alavra tu ime, ci mai darav, ci mai oav, s-nfash amar. našim בשמחה Nais tuke, mo Del, ke vorba kai ašundiam, Devla. Mangav, Devla, te den zor, kalen, Devla, či, Devla. Te vorba kai des amenge sa tu. Ai te avau me, Devla, žutimos šai kam aven, numa bi te ažutimos, kan i man, Devla. Ke tu šai, ke tu šai, Devla. Tu žanes e ile, tu žanes o profundo le manušesko. Numa, Devla, de amen či vorba, de amen odrat, de amen soluciona, ke soluciona či vorba. Numa či vorba, Devla, te la, Devla, te avel odrat, te avel medicina, ke ažutil amara kangiria, ke ažutil amare foros, ke ažutil amara. Ando anav le Kristosko, Svinto Duho le Devlesko, džinas pe tute, pherav amen tu, inger amen tu, Devla, ando anav le Kristosko, kai svinto san, Devla, amare servitoro, kai len či vorba, Devla, kai sikjan ame. Ando anav le Kristosko, savore penas. Amen. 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 Haleluya. Šunen ma, pxalale? Ašunas, savore. Ya, ašunas tu. Savora ašunen. Okay, all right. Devlesa arakav tume, mure pxal, o Del te sunsol tume, tume san akana kai ašunen, tae pačav ke o Del si les ek vorba amenge. Sar pendas amaro pxal, amaro pastoro, o Latzi, o Del te sunsol les, o divano kai ašundam le Devlesko, pa nevo kerdo, arakado, čačes ke kado trobul amara misiona. O nevo arakado t'avel. Mai palal či mai xas kino le manušensa. Či mai penas keren kade, keren kade, na, o Del sičarel, o Duho le Devlesko, kae trail ane lende. Amen. Voilà, mro divano si ke das ma o Del ages te penav tumenge, t'anav tumenge viasta, te keres mištimo. Sa pa nevo kerdo si kado. Te keres mištimo. Univar o manuš gindil ke kerel mištimo. Ma o mištimo nai mindik einfach, mindik fasilo te keres les. Mezil amenge ke keras univar o mištimo. Numa trudno onivar te keres o mištimo, mure phral. Varekaj o manuš naj dosta sičardo te kerel o mištimo. Sogod avela o manuš nevo kerdo, či xala kino te kerel o mištimo. Numa kana naj kerdo manuš de neves, naj leske fasilo te kerel o mištimo. Trobul t'avel ame ek relasiona, trobul t'avel ame ek phangimo, trobul t'avel ame ek phangimo, te žanas maj but le Devles, te šaj avel ame kontakto le Suntone Duhosa te keras o mištimo. Amen le Romen trudno si, naj fasilo te keras o mištimo. O Rom sar o Židovo-j lo. O Rom, te anes leske vareso maj lašo sar so si les. Kana les anesa le Romeske maj lašo sar so si les, musaj maj palal te phenel oke. Numa adjes trobul vi ame le rašaj, le servitorja kaj sam, trobul varekaj te sičaras amare ženen, amare Romen, amare krečanon, amare khangeran te sičaras, te varekaj te keren mištimo, t'aven po mištimo, te keren lašimo. I vorba le Devleski mothol amenge, ando 1 Korenti 2:11 phenel: Khonik či žanel le buča le Devleske te na numa o Duho le Devlesko. Ta maj tele mothol: khonik či žanel o gindo le manušesko te na o manuš ferdik vo. O Del tradas amenge pesko gindo, pesko Duho tradas amenge o Del, te šaj žanas o gindo le Devlesko, te šaj keras mištimo. O manuš vo pala peste mismo, trudno leske te kerel mištimo. Muken phenav tumenge, mure phral, tume kaj ašunen. O Duho le Devlesko phenel amenge, i vorba le Devleski, ke vo phenel amenge ke sam šave Devleske. Ek šav Devlesko, ek šav kaj si lesko dad lašo, lesko dad kaj si domolo, lesko dad kaj si o Del, musaj varekaj vi ame te keras lašimo. Musaj vi ame varekaj te keras mištimo. Kamemas tumensa te ginav ek verso an i vorba le Devleski, ano Jacques 4:17, Jakobus 4:17. Phenel kade: kudo kaj žanel te kerel o mištimo, ta či kerel o mištimo, kerdas bezex, kerel doš. Onivar ame phenas: me či kerav doš, me sim ande muro kher, me boldav mure naja, me či xal ma griža khanikaste. Numa muk ma phenav tuke. Te si tu possibilité, te san manuš kaj das tu o Del, ta či žutis, atunči keres i doš. Atunči kaj či keres o mištimo, keres doš, keres bezex, muk ma phenav tuke. Ana kodo, muro phral, trobul te sičaras le manušen te keren mištimo. T'avela te trobul te sičares le manušen te keren mištimo, trobul čak le manuš te dikhen ke ame keras o mištimo. Trobul mištimo na ferdik t'avel terton so phenav p'amari šib, numa trobul vi an amaro ilo t'avel o mištimo te sičaras le manušen. Ame žanas savore ke te kerasa nasulimo, keras bezex. Te na kerasa mištimo, keras bezex. Kerdan nasulimo, phenas tuke ke kerdan bezex. Numa muk phenav tuke, muro phral. Vi te xoxavesa varekaj, phenen tuke bezexalo. Numa varekaj, te boldesa le dume le varekde manušenge, pale kerdan bezex. Te na žutisa varekas, pale kerdan bezex. Muken phenav tumenge, mure phral, o nevo kerdo, o nevo arakhado katar o Del, vo, leski buči si te kerel o mištimo. Vo pravardo lo katar o Del te kerel o mištimo. O mištimo si buči, mure phral, kaj trobul t'avel an amaro trajo. Na bister, akhardo san te keres o mištimo. Te lava ek ekzemplo te sikavav tuke: tu san akhardo te vazdes le manušen. Tu san akhardo te raduis le manušen. Tu san akhardo te servis le manušen. Na, kana phenav tuke ke tu san akhardo te vazdes le manušen, či san akhardo te peraves le manušen. Tu san akhardo te servis le manušen. Na žuker te servin tu le manuš. Tu san akhardo te servis le manušen. Tu san ek manuš util. Ek manuš util, či žanav sar te phenav romanes util. Ek manuš kaj trobus le manušen te žutis, na žuker te žutin tut le manuš ferdik, ma žutin tu le manušen. Ke o Hasna, hasna, hasna. Hasna. Ya. Trobul t'aves hasna le manushenge. Na gode te hasnin ferdik kudo tute, hasnis le manushen. Ma muk len hasna le manush tutar, muro pral, ke trobul le zhutimo tutar. Kamav te phenav tuke ek buchi ke trobul ame te sichuvas la. Trobul o manush chak te dikhel ke akhardo lo te kerel o mishtimo. Dikhen so phenel i vorba le Devleski, angluno Pietro 3:17. Phenel o Pietro bari vorba, ai phenel: makar te xava kino te kerav o mishtimo, te xava kino pala e volontà le Devleski te kerav o mishtimo, nai problem, sar te kerav o nasulimo. Mai feder te xav kino te kerav o mishtimo. Ke univar, muro pral, na bister: kino si te xas te keres o mishtimo. Nai einfach, sar phendem tuke nagor, te keres o mishtimo. Univar te keres o mishtimo, te yertis varekaske, nai fasilo. Univar te zhas ka l' manush kai chi kamen tu, nai fasilo. Univar te peraves tu, nai pale fasilo. Univar te suportis te manushen, te kames te manushen, te dushmanon, pale nai fasilo. Sar kai phenem, te yertis univar le manushenge nai fasilo. Ana kudo, muro pral, trobul te sichuvas te keras o mishtimo. Na feri ame, numa te keras le manush te keren o mishtimo. Dikhena mai angle kai peras ani vorba le Devleski. Nai einfach te keres o mishtimo, sar kai phenem tumenge. O Romani 7:15 phenel, o Pavlo phenel: Chi kerav o mishtimo kai kamav, numa kerav o nasulimo kai chi kamav. Ma nas les kontrolo. So dikhel pe varekai. Shavale, kerav o nasulimo kai chi kamav, kai chi kerav o lashimo kai trobul. Ai mai tele phenel, kai 19-to phenel: Chi kerav o mishtimo kai trobul te kerav, numa kerav o nasulimo kai chi kamav. Ana kudo manush trobul te dikhel chachimasa: Devla, kerav o lashimo vai ke chi kerav les? Trobul te sichuvas, romale, te zhanas so keren uni manush lashimo, sar kai phendas amaro pral o Latzi, ek lasho divano phendas: kana zhanas ke matora phagila, atunchi zhas te keras la. Kana chi mai zhal amaro radio, zhas te keras les. Numa univar le manusheski matora phagila, ta vo chi zhal te kerel la. Trobul vi ame te phenas leske, vai ke bre, chi matora phagila. Ke chaches ke phagila, ke dikhas o trayo univar nevorta manushesko. Trobul te sikavas, kana sam kudolendar liderura. Sam manush kai sam capaz te phenas le manushenge: Shavale, na bistren k' o Del avel. Na bistren ke trobul te zhutinas, sar kai phendam anglal, i buchi, te sikavas le manushenge. Trobul, sar kai phenem tumenge, o mishtimo na feri t'avel pa amari shib, terton, ana amaro ilo t'avel o mishtimo, te trainas les. Univar o manush kino si te xal te yertil le manushenge. Sichuvas, romale, te yertinas le manushenge. So si o problemo kai chi zhal? Rodem kadala tsaitura, manglem kata o Del, rugindem, manglem kata o Del, ai kamlemas te hulavav tumensa uni bucha kai sichardas ma o Del kadala tsaitura. Pe kado si ek vorba. Sostar o manush chi biril univar te kerel o mishtimo? O fransuzano, nai ma vorba dosta zurali te phenav la romanes, numa o fransuzano phenel lake procrastination. Fransuzisko bushol procrastination. Te shudes pe tehara so trobul te keres p'ages. Mai mothav ek data. Pa amari shib fransuzisko bushol procrastination. Romanes si te shudes pe tehara so trobul te keres ages. Eta so si univar i dosh le manusheski. Bo, kerava tehara. Sodivar shudam pe tehara, ai ma nas ame kudo maho, phenas romanes, ma nas ame kudo zèle, ma nas ame kudo onction pa amende. Ma nas kudo mishtimo te keras kudo, te zhas ka kudo manush pe tehara. Muro pral, muk ma phenav tuke: kana si o tsaito te keras o mishtimo ages, na shudas pe tehara. Ke kado si amaro problemo, amare zhenengo, ke shudas pe tehara. Muken so trobul te keras ages, keras les. Ashunen akana so kamav te phenav tumenge. Kamnemas mishto te chon kan, ai te acharen ke kamav te Na phen che phraleske, vai che manusheske kai si pasha tu, avesa tehara. Avesa tehara, so trobul te dav tu, avesa tehara. I vorba le Devleski phenel kado ano Proverb 3, 28. Na shude pe tehara, vai phen che phraleske avesa tehara, dava tu so trobul tu. Na, te si tu adjes, na shude pe tehara, muro phral. Kana si ek mishtimo te keras, var ke te vazdas varekas, var ke te das so trobul varekas, na shudas pe tehara. Keras adjes so si ame te keras, keras. Trobul te keras o mishtimo kana chol les amenge o Del po ilo te keras. E san sama, univar si tu ek gindo lasho te keres. Sodivar shudam amenge, java ka kuko manush de tehara, ai kudo manush, muken ma te phenav tumenge, muklas kadi phuv, gelotar, gelotar ko Del, xaindas, mulas, gelotar. Univar chi gelam te jutinas varekas, ke mai shudam pe tehara, ai de tehara bistirdam, ai chi mai gelam te keras vorta so trobulas. Sodivar phendam, mai vazdava kukoles, vai mai dava les kuko divano, vai java te lasharav kuki situasiona kai sas. Ma chi gelam, shudam pe tehara. Muken phenav tumenge, romale. Univar o Del vorbin amensa pe kudo momento. Univar o Del vorbin amensa pe kudo segondo kai sam. Ana kudo trobul te keras o mishtimo pe kudo segondo. Ke mai palal kana shudes, dikh so phenel i vorba le Devleski: na muk te garadjol o kham, na muk te garadjol o kham pe chi xoli, pe chi so si tu. Ke mai palal ma nai, chi mai biris, ma nai tu kudo maho, ma nai tu kudo onction, ma nai tu kudo zèle, phenav, te jas ka kudo manush te vortos les. Si tu baxt adjes te keres, ker les. O Moses, o Moïse, andi Bibla phendas peske manushenge: na shuden pe tehara. Xan so si tume akana te xan, so perel anda cheri, xan so si akana ke tehara kam rimol pe. Muken phenav tumenge, mure phral, ke de tehara kudo xabe, kai trobulas te xan, rimosailas kudo mas. Rimosailas. I vorba le Devleski phenel amenge ano Exod 16, 19 ji ka 20, phenel amenge ke de tehara, kai o Moïse phendas lenge xan akana, na shuden pe tehara, o xabe rimosailo. Ai muken phenav tumenge, te ertin so phenav, te jutil o Del sakones pe kadi vorba akana so phenav, mangav ierto, o xabe musailo, kernilo, kirmi barilas ane kudo xabe. Ana kudo so trobul adjes te kerav, chi mai kerav les me de tehara, ko Del phendas mange so te kerav. Ker adjes so trobul te keres, na shude pe tehara. I vorba le Devleski phenel ke o Jesus, o Shav le Devlesko, o Kristo phendas eke manusheske kai sas po trushul: adjes mismo, kado djes si te aves mansa ano paradiso. Ta chi gelo sestar, inke mai phendas leske te shai avel mishto le avresko ilo. Muk ma phenav tuke, univar phen ek vorba eke manusheske kai das ta tu ko Del, mai palal te avel leske mishto. Ke kodi vorba kai trobul te keren mishtimo le manushenge, nai chi vorba. Ko manush nai po mishtimo te jutil le manushen, kana avel o Del, kana avel o Kristo, kana sim nevo kerdo ano Del. Atunchi o Del del mai vorba te jutil le manushen. O manush o nevo kerdo, sar kai phendas amaro phral o Latzi, sa kado divano, jav vi me, ke kado trobul amari misiona, amare romensa, o nevo kerdo. O nevo kerdo manush, kana, te erton so phenav, kana biandjol, kana arakhadjol, kana avel pi luma ek glata, leske shor nai, leske shor, ek murshoro kana si, te erton. Leske shor nai inke leste, ai chi leske dandore nai. Kai le le dand, garade le. Ajukres ek vrama, ta del avri leske dand. Leske shor ajukres pale ek vrama, ai pale dina, atunchi kerdjol manush. Muro phral, trobul tu kai san nevo kerdo, me kai sim nevo kerdo, amare jene, le rashai, les serviteurs, kai san neve kerde, trobul ame vorba te sicharas le manushen te keren mishtimo. Ke si, na chak te keren mishtimo. O mai fasilo o shav, i shei le Devleski, kado si te kerel mishtimo. O gajo, nai boldo, nai nevo kerdo, chi janel le Devles, ai vo kerel mishtimo, chi kushel, chi prasal, chi chorel, chi diliarel, chi athavel, chi phenel vorba bimaladi, numa vo sichardo lo ani shkola kai gelo de terno glata, sichardas les i shkola, te na chorel, sichardas les te na phenel divanura bimalade, sichardas les te kerel vorta, tai so amenge kai si akana duxoski buchi, mai lashi, trobul te sicharas amare jenen, amare manushen, te beshen ane kadi buchi le Duxoski. Amen. Muken phenav tumenge dui trin divanura ai getov, si ek buchi kai kamnemas te phenav tumenge. 2 Korinti 8, 11 phenel, i vorba le Devleski mothol amenge, franzusisko phenel: achevez donc maintenant et agissez. Keren, penel i vorba, romanes buchol, achevez, keren, keren, keren. Ma butivar penel la, keren, keren. I vorba keren, so trobul te keras. Numa ame, ame gelasa vujem, te keras langsam, lokes, gelasa. Na, manai but vrema, manai but saito, manai ame kanchi, muken penav tumenge. O beng chi sovel. Vo chi sovel, janel so kerel. Romale, servitorale, tume kai san kai shunen. O baro plano kai sas le Devles, o baro Del kai sas les o plano kadala lumako. Kai kerdas o plano, kai kerdas i luma. Muken penav tumenge. Vi ame samas ano plano lesko. Hacharen, shavale, che buchi si ame, che ministère si ame. Te avas ano plano le Devlesko. Ai tu ke restu, me chi sim kanchi, me katak Beng i agasa vuiel, o beng kamel te mudarel, o beng kamel te xasarel, o beng kamel te diarel sa amare kangeran, amare romen, amare jenen, ana kuto. Trobul ame mai but zor. Nais le Devleske, ana kako plano, kai sas te pralen, ane kado Zoom, ke shunen but jene. Soste, te servas del po pachamo manushengo. Te keras angle amari misiona, pe gloria le Devleski. Muken penav tumenge, te getov sigo. Na ma shude pe tehara so ke penem tuke. I vorba le Devleski sikavel manush ani Bibla, o Samson, o Samson, leski zor sas ane leske bal. Kana i juvli Dalida, das pogor, pendas ke vo purisailo late, ke leski zor sas ane l' bal. Kana avile te len les, tai pandade les, tai kerde, tai shinde leske bal, manas les zor. Vo janelas ke leski zor ane leske bal ilo. Shai pendino, me mai jukrav inke te baron mure bal, te lav zor, ka te marav ma, ke muri zor si ane bal. Na, manglas pe te ingren les e rakloro, sar akarde les kotse a nogab, akarde les kotse an le areni, tai vo gelo, kana areslo kotse Samson. Dui stilpura. Ta stilpura te dikes ale vorta, muro pral. Manglas te chol peske vas ka l' dui stilpura. Kai spidas e dui stilpura. Muken penav tumenge. Chi ajukerdas te baron leske bal. Na juker chi tu, prala, tai chi me, na jukras. So si ame te keras adjes, na ma shudas tehara. Kai si vizioni, mure pral, na shudas pe tehara. D'accord, kako nasvalimo, vi me sim dakordo, avilas. Ma si ame bare vizioni katar o Del. Mure pral, man si ma bare vizioni kai das ma o Del, chi kamav akana te penav la, ma penav la kana kamela. Trobul te dikas, o Samson chi ajukerdas te baron leske bal, mishkindas e dui stilpura, pelas, me kana iek vorba pendas, Devla, de ma zor, chi mai pendas, Devla, barar mure bal, var ke Devla, ker var, na, chi pendas, Devla, de ma zor. O Del, sora mengla nas les kasavi bari zor kana sas leske bal bare. Chi ma shunen kanchi, pralale, chi ma shunas. Pastor Joko. Pastor Joko shindjilo. Angelo, perché shindjilo phalis ki data mai but? Pastor Joko shindjilo, chi ma jal o live. Shundjol tu, mo Del savo ke san, muro pral. Halo? Shudas pe tehara. Halo. Kamav te penav tumenge. Shundjol, mure pral? Shundjol, numa nai o patreto, pastor. Nai o patreto. Mai šunen man? Io. Akana nai ek minja. Či žal mišto vorta šaven ke nas vorta, čo skrito mišto nai, museo patreto. Šunen man? Io. Ok, bešas pe kako so ka penem tumenge, trobul o manuš, ština me šudel. Kamav te penav tuke ke si jek buči ke avilas, de but berš keras buči univar le Devleske, de but berš si amen emisiona, de but berš keras, univar avel o kovlimo, univar avel i buči te peravas le vas, te keras, ma muk ma penav tuke, že si tu ek vorba pe parča le Devleski. Muro pral, tu kai šunes akana. Avila čo momento te vazdes če vas opre, ai te penes: las angle te keras buči le Devleski zorales. Kamav te mukav tumen ani pača, ani pača le Devlesa, šunen ma. Ke de pra but ašunen man. Io, šunen tu. Amen, pastora, šunas tu. Amen. Io, io, šunas tu. Kaki buči sas ma te penav tumenge, kaki buči te getov, sikadem tumenge ke trobul o manuš te kerel so si les te kerel, ke mai palal ma nai tu kudo maho, mai palal ma nai tu kudi zor. Aven, sičaras amare kangeran, amare ženen, amare romen, te keren so si le te keren adjes o lašimo. Ma nai tu kudo maho, mai palal ma nai tu kudi zor. Aven, Univar amare manuš, amare rom. Či mai žal. Pare či mai šunjol. Adušani. Amen. O Del kamel te keras, trobul ame te keras. Amen. Amen. Voilà, akana mure pral, si ma ek vorba te penav tumenge, te si tumen ek divano te pušen, ferdik pa kado so penem tumenge akana, ke trobul te keras o mištimo, akarde sam te keras o mištimo. Akana me žanav ek pral kai si les ek ministero, kai si les ek buči de bikani, me te žav leste te mangav lestar vareso. Či žav te mangav lestar ke, nai manuš ke mangav lestar, me žanav ke si katar o Del mangav. Ke o Del tradan lestar, pe kudo lo te kerel o mištimo. Ma sar ke penem tumenge, či samas, le manuš nai sičarde te keren o mištimo. Ma trubul ame amaro sičarimo te sičaras le manušen te keren o mištimo. Ano duho le Devlesko, ano Del, te avel o lashimo ane lende. O, makar ande misiona te avela ame lashe, te aven le manush te sichon, te keren o mishtimo. O Del sicharel le manushen, ma trubul ame o drap vorta, i vorba trubul ame, te sicharas le manushen. O drap si ame, mure phral, shai pachan mange. O ministero, dikhan ko malo so sichardas ame, o phral o Latsi, o Del te suncol les. Me gelem, ashunen, me gelem ka but shkoli gelem. Ka gaje, gaje chi sicharen ma mishto. O gajo chi sicharel tu, kako, ke kako sicharimo, kerse amo divano si romane ta sicharas ame mishto. O gajo sicharel ta vo phenel vorbi terton, bimaladia aven ko mui o gajo. Ke leste nai lajav, leste nai granitsa, ka gajo. Amende kal Rom si granitsa. Phenas vuje vorbi amare Romenge. Anda kudo, mure phral, trubul ame te sikavas la misionaki le manushenge. Na te sikavas ke sam lashe. Te janas ke o lashimo trail ane amende. Amen. Amen. Amen, pastor. Amen, aleluia. Joko, nais Devleske kado shukarimos, chaches ke trubul le phral, navivo mai ertisaren. Trubul o manush te avel lasho ano Del, sar kai phendas ano duho. Te shai avas pa mangimo ande baza le Devleski. Avi kana situ. O Latsi. Avi kana situ. Kado trubul, traio, nevo traio, normal. Absolut, shukar.